Hallo, miene Leevste, herzlich willkamen trüch hier op Eat Platt Love. Ik bün de Lisa un tohopen lehrt wi Plattdüütsch. Wat maakt wi hüüt? Wi maakt hüüt de Vokabeln rund um de Minschen um us herum un mit denen wi verwandt sünd. Also Minschen und verwandte Minschen. Nochmal auf Hochdeutsch. Hallo, miene Leevste, herzlich willkommen zurück hier auf Eat Platt Love. Ich bin die Lisa und zusammen lernen wir hier Plattdeutsch. Was machen wir heute? Wir werden heute Vokabeln rund um die Menschen um uns herum machen und die Menschen, mit denen wir verwandt sind. Fangen wir an. De Mudder, die Mutter. De Vader, der Vater. Und zusammen sind das de Öllern, die Eltern. De Oma oder de Grootmudder, de Opa oder de Grootvader sind zusammen de Grootöllern. Dann das Mädchen ist de Deern und der Junge ist de Butscher. Die Frau ist de Fru. Und in der Mehrzahl kann man da Fruenslüüd sagen. Also Lüüd sind die Leute. De Fruenslüüd. Oder de Mann und de Mannslüüd. Dann de Schwester ist die Schwester. De Brauer ist der Bruder. Brauer und Schwester sind zusammen de Geschwister. Dann mien Dochter ist meine Tochter oder mien Söhn ist der Sohn. Dann miene Tante, also meine Tante, mien Onkel, der Onkel, mien Nicht und mien Neffen, mien Vetter, mien Cousine. Das sind erstmal so die groben Verwandtschaft. Und andere Menschen sind mien Fründ oder miene Fründin, mien Leevsten, also meine Liebe, meine Liebsten, oder mien Leev wäre auch meine Liebe. Dann de Naver oder de Naverin, also der Nachbar oder die Nachbarin, de Swager oder de Swagerin. Genau, damit haben wir quasi die Basics an Menschen um uns herum, an Vokabeln. Und wie wir das jetzt vernünftig im Platt erzählen, kommt in dem nächsten Video, beziehungsweise verlinke ich dir das Video hier in der Infocard. Ich hoffe, dass das Video dir gefallen hat, dass du jetzt anfängst, alle um dich herum auf Platt zu betiteln, quasi dien Dochter, dien Mudder, diene Grootöllern. Versuch es mal. Und ich freue mich riesig, wenn du den Kanal abonnierst, damit du kein Video mehr verpasst und auch mir auf Instagram unter Eat Platt Love folgst, damit du jeden Tag deine kleine Dosis Platt abbekommst. Da kommen jeden Tag Vokabeln, Grammatik oder aber auch Plattfakten, also Hintergrundwissen rund ums Plattdeutsch. Ik frei mi op di.